بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiki, selessureng malebbiki yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Tosukkuru maraja lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa taala, nasaba engkaki pattengnganna uleng Ramalangnge, nalemopi kesehatan, namomuare napalettuki umurutta Puang Allah Taala lettu allepperengnge, insyaallah. Amin, amin ya rabbal alamin. Kemudian, salawat nennia mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ya engka jellorki ya tege makanja, nennia tege majae, sehingga pada engkaki nadidik Nabitta sebagai makhluk akhlakul insan, yaitu sebaik-baik penciptaan dari Allah Subhanahu wa taala. Engka haddese'na Nabitta saya dapat makkeda, nigi-nigi makkasamang aminna sibawa aminna malaikae, maka doanya itu cepat terkabul. Itu kata Nabi. Nekia mancaji masalah, uppannapi makkaming malaikae. Itu yang penting. Ternyata wita pendapatna to panritata makkeda, yoro aminna malaikae makkasamang aminna Puang Imang. Jadi ku makkasamang aminta Puang Imang, insyaallah pello doatta magatti nakabulkan Puang Allah Subhanahu wa taala. Ne megapu je tauwe na selesaifi makkami Puang Imang, nappa makkeda amin, sehingga Puang Imang nallupe makkeda, aga si matu pappunguppuna, nasaba magi nengkalinga pakkamingku monri terlambat i makkami. Itu yang penting. Nekia melo paleturki engka tellu amin. Mega tau de nulle bedakai, engka makkeda amin, engka to makkedaki amin, engka to makkeda amin. Itu tiga beda. Ku ita bahasa Arab beda maneng, beda maneng bettuanna. Ku makkedaki amin, makke bettuangi percaya. Itu gelarnya Nabi Al-Amin, percaya. Jadi ku to makkeda wala dolin, makkeda amin, makkeda de nakke bettuang makkeda terima, makke bettuangi percaya. Dan itu tidak nyambung dengan Al-Fatihah. Engka to makkeda amin, malampe ana, maponco ina. De nakke bettuangi makkeda kabulkan, aga pale makke bettuangi makkeda aman. Makke bettuangi makkeda aman. Jadi ku engka makkeda wala dolin, malampe ana, maponco ina, makke bettuangi aman. Amin. Makke bettuangi aman. Tapi ku makkedaki amin, fada-fada lampena a, siba lampena i, makke bettuangi terimai Puang, kabulka Puang, dan itu yang penting. Ya kamma to disibedakan, na megapu je to napalampe ana, naponco ina, makkeda amin. Padahal pada-pada lampena a, siba lampena i, maka itu makke bettuangi kabulkan dan terimakan. Dan itu adalah pentingnya kita berdoa kepada Allah. Sidang jamaah tarwih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Biasa engka tau mello doang messu ku daerae. Iya. Sappai to macca, makkeda iyaro tauwe makarau perello doanna, uppanna-uppanna mello doang ro tauwe tette i terima ku Puangnge. Padahal sitongenna, Pak, iyaro perello doangnge tergantungi keyakinangnge. Maraga bate, maraga tanreta keyakinangngi terima perello doangnge, makkumotoro nakabulka Puang Allah Taala tanrena makkeda ikabulka paddoangengnge. Fada-fadanna nafoyang ri gurutta makkeda, ku engka tau makkeda lo ibacangi wai, ada orang datang ke rumah kita, kemudian mau dibacakan airnya, baca laloi. Aja makkeda, de uterima iya, de usa mabbaca-baca. Aga nasang ri gurutta, ya engka pammulangi mompo ku pikirammu terkait tentang ayat-ayat akorammu, bacakangi. Jadi ku makkedaki, ku engka tau bali bolata lo ibacangi wai, nappa mompo ku fikiratta makkeda surah Al-Fatihah, ya tona tu ibaca. Ku de' isseng Al-Fatihah, alhamdulillah. Ya. Ku de' isa alhamdulillah mate bawani. Itu penting. Kalau ada orang meminta doa kepada kita, kita bacakan. Karena kenapa? Di situ letak keberkahannya. Dan di situ pentingnya kita berdoa. Kemudian, mage to mello doangngi nakka limanna, mengolo kulangie. Ma kira-kira alasanna ro, tegi monro dasarna. Nasaba engka to tuju to mello doang. De' metto je nakka limanna laleng atemi. Nasaba makkeda fada-fada mo tuje tu. De' gasi salana engka, Pak. Engka dalilena. Tegi monro dalilena makkedai Nabitta, "As-sama'u qiblatud du'a." Iyaro langi'e onroang alona pero doangngi. Sehingga ku mello doakki biasa engka to conga, biasa to engka cukumi nekia merella mengangkat tangan. Akan tetapi, ku Nabi Isa, de' namello tangan. Dia tidak mengangkat tangan, dia cuma meminta kepada Allah dan dia melihat ke langit. Ku Nabi Isa. Makanya ku sumpajanna Nabi Isa siba Nabi Muhammad sisala. Ku Nabi Isa massumpajang, tetto bawana conga yase. Iyanaro maga nassaranie Kristengnge conga bawa tetto makkelo, nacori Nabi Isa. Tapi engka perubahan, karena Nabitta maka itu dilengkapi dengan ruku dan sujud. Dan ketika kita meminta kepada Allah dengan mengangkat kepala kita ke langit, itu ada larangan. Akan tetapi, tundukkanlah kepala kita, tundukkan kepala kita ku mello doakki. Itu adabnya ketika kita berdoa. Sidang jamaah tarawih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi, de' nacedde' tau tidak dikabulkan doanya. Biasa herang, makkeda engka biasa pello doakku tahun lalu nekia de'pa naterima puangnge. Aga kira alasan-alasanna iyaro de' naterima puangnge, Pak? Yang pertama, jakkammai engka anu harang, engka anre harang, inurang harang, engka pakeang harang ipake ku mello doakki sehingga de' nulle naterima Puang Allah Ta'ala. De' wakkeda de' naterima, tapi de' nullei. Bettuanna aga, sisala natunda jolo Puang Allah Ta'ala pello doatta. De' nakkeda natolai, natundami. Sisala tu ku makkedaki itolak, sisala tu ku makkedaki itunda. Ku itunda engka mo harapang makkeda diterimai. Ku itolak de' memanna. Akan tetapi engka memang to itolak pello doanna adalah orang yang memakan makanan haram. Itu ditolak doanya, tidak ditunda doanya. Itolak mani Puang Allah Ta'ala. Karena kenapa? Engka anu harang nafattangku lalenna watakkalena. Kita melihat kisah engka seddi sahabat ritella Ibrahim bin Adham. Iyaro Ibrahim bin Adham, Bu, Pak, ulama yang terkenal dengan doanya yang sering terkabul oleh Allah. Tuli kabulka doana. Akan tetapi engka nengka sewwa wettu Ibrahim bin Adham melli koroma ku Mekkah. Melli siletere koroma. Maga meni wettunni itimba iyaro koromae engka taddenna seddi. Nappulo iyaro koroma taddennai seddi nappa nanre, padahal tennya hakna Ibrahim bin Adham, padahal tennya fole letere'na, iyaro taddennai fole kanto-kanto sesaimi, taddenna nappa nala nanre. Kemudian dia membayar, kemudian dia pergi ke Palestina dan sholat sunnah di Masjid Aqsa, Ibrahim bin Adham. Dengan izin Allah, engka malaika dua mabbicara. Kebetulan nengkalinga Ibrahim bin Adham, makkeda malaika yang pertama, iyanaro yaseng Ibrahim bin Adham, makkeda malaika kedua, iya, iyanaro Ibrahim bin Adham, ulama yang terkenal dengan doanya yang sering terkabul. Nekia lilalenna ye ulengnge 40 essona 40 wenninna de' iterima pello doanna, nasaba magi engka anu harang tama ri watakkalena. Maseleng pangulutta Ibrahim bin Adham, lesu pemeng ku Mekkah, melloi hallala'na yere koromai seddie. Kebetulan nakkuttanangi Ibrahim bin Adham makkeda, "Tegi ro monro lato-lato fabbalu kue?" Ku bahasa Arabna makkeda, "Aina Syekh, tegi monro Syekh yero fabbalue?" Aga naseng fabbalu sesae makkeda, "Allah, mateni kasi ro lato-latoe." Makkeda, "Maraga na pale iyana engka koromana wanre depo wello halala'na seddi." Makkeda makkue, "Engka ana'na, walekki alama'na." Menurut riwayat, 11 ana'na. Dan itu berjauhan semua. Nelloi asenna yoro ana'na, kemudian dia meminta alamat, kemudian pergi ke semua daerah untuk meminta halal satu kurma dari 11 anak daripada penjual kurma ini. Nasaba magi, upanna mate Ibrahim bin Adham dalam 40 hari 40 malam, pura dena iterimai, itolak amalakna ku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba magi engka anu harang. Akan tetapi, de to nacedde ku kampotta, Bu. Nasaba mabbiri galung, biasa engka tau makkiti, engka tello iti'na, biasa napulung. Natennya anunna. Makkeda ku de upulung, Ustaz, nabonyo te, makebbong ammai, nasaba de to mega funnana jadi walai. Daripada makebbong. Tonga makkeda makebbong, naekia tennya tu anutta e, tennya hatta sehingga menjadi haram. Mega tu makro. Napulung pona tauwe. Makkeda daripada mewari, Ustaz, daripada makebbong bami yawana fauwe, dega pulungi, de to mega funnana. Jokko gule manta misalnya, jadi napulungi. Maka bangsana we tauwe matanre akkalenna, makurangi pemahaman agamana, sehingga makanan yang dia makan, makanan yang dari sifatnya adalah haram. Sidang jamaah tarawih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, engka melo upagurukki aga ibaca ku mabbaca doa salama'ki. Kada tauwe pusing. Biasa tengnga benni fi mabbaca doa, nasaba magi tuli mattulili Pak Imam seddi kampo kasi. Naturi toni kasi fuso Pak Imam. Nade to mega fabaca lenye. Jadi fuadani bacana, Bu. Pak, tafala memang ni. Dan ini mudah. Yang pertama, ku mabbaca doa salama ki ya, nasaba baca doa ta bagi dua, engka baca doa salama, engka baca doa posi bola. Tapi nakaji to panritata, sejarahnya yero baca doa posi bola degaga. Degaga baca doa posi bola, baca doa salama mina, baca doa toriala. Itu ada dua. Baca doa posi bola itu tidak ada. Itu cuma hadiah untuk Pak Imam. Iya. Makanya kadang orang nataro bawang baki ku posi bola dan tidak dibaca. Karena kenapa? Bukan untuk dibaca. Nah, biasa tauwe nagosok posi bolana, nekia posina de nagosoi. Sehingga mapacci posi bolana, nekia posina kasi degaga. Ini yang penting. Aga paddongenna? Yang pertama, salawat. Kedua, Al-Fatihah. Kudesa Al-Fatihah landu. Ketiga, Al-Baqarah ayat 1 sampai ayat 5, Alif Lam Mim zalikal kitabu lattu muflihun. Itu yang ketiga. Kemudian yang keempat, yaitu ayat kursi. Kemudian yang kelima, tiga ayat terakhir Quran surah Al-Baqarah, amanar rasul lattu capana. Kemudian ibaca terikul, qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Kemudian kita membaca doa, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, dan itu adalah doa selamat dan ditutup dengan Quran surah Al-Fatihah. Selesai. Itu delapan. Yang pertama fakolik ya, salawa. Allahumma salli ala Muhammad, loki pa lampe di simerigaga. Kedua, Al-Fatihah. Ketiga, Alif Lam Mim zalikal kitabu lattu muflihun. Keempat, ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kelima, tiga ayat terakhir Quran surah Al-Baqarah. Amanar rasul lattu capana. Keenam, terikul. Ketujuh, doa, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad, lettu capana. Kemudian yang kedelapan tutup dengan Al-Fatihah. Selesai. Namega apa tau nafada-fada, ufodaki rahasiana fabaca, Bu. Nafada-fada mua bacana. Baca doa toriala, baca doa salama, iya mutu tu bacana. Namega apa je tau nafetu baki, natale, na lomani baca tasseddi-seddi. Na Pak Imam macca na makkeda fasijama ni na selesai, nasaba magi fada-fada mua bacana. Neke mega tu funna bola matedda ati to makkeda de uterima ku ifasi baca jamai. Baca tasseddi-seddi. Jadi naturuni kasi fuso Pak Imam. Makanya jangan heran Pak Imam itu sampai tengah malam mabbaca doa, seddi desa nattulili. Makanya ufaguruki pelo doana, idi na bacai. Dan dia je cok kasi ku idi bacai. Iya nasaba anutta mato. Sininna tomatoa malebbiki, selessureng malebbiki yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, iyaro baca doangnge biasa wita tradisita, dan mohon maaf saya menyinggungnya, engka to kufura botting, dia pergi ke ziarah kubur, itu ndak apa-apa. Karena kenapa? Dia membuka mata hatinya, makkeda kufuraki botting angngerang moe, aja mu angngerang nyamengnge, akan tetapi angngerang engka nengka siwettu na mateki. Itu yang penting. Nekia tradisi yang kedua, engka ritella massorong-sorong. Makkeda aga je pandangan selleng terkait massorong-sorong. Jadi fodani Pak Bu, iyaro massoro-sorongnge de' simarigaga. Jaji ero massoro-sorongi de' simarigaga, akan tetapi isoro jokka masigie, isoro jokka pesantrengnge, isoro jokka ku anak yatim de' simarigaga. Ku isoro jokka anu masalai, itu yang salah. Iya. Jadi de' simarigaga ku massoro-sorong. Akan tetapi makessi wassele'na. Nekke mega tau natepperi makkeda ku de' wassoro-soro nakenna ka panyaki. Ini yang penting saya sampaikan. Nasaba mage ku de' usampaikan menrasaka. Ada ilmu yang saya dapat terkait tentang hal ini. Makkue sejarahne, iyaro sitongenna jingnge, Pak, pada mato manusia, pada mato rufa tau iyaro jingnge. Walekki akkelebarakeng. Walekki akkelebarakeng. Engka anak-anak tuli esso-esso jokka bolata. Natuli yalengngi duit 2 sebbu. Engka lima esso ituli yalengngi 2 sebbu, 2 sebbu, 2 sebbu. Akan tetapi hari keenamnya, engka iyaro pemeng nanae, nappa de' yalengngi 2 sebbu. Maga kira-kira pappenyamenna ro nanae, Bu? Tentu ku de' minimal nareppaki jendela. Nasaba mage engka anu nacinna de' talengngi. Makku motoro yasengngi jingnge, natuli molengngi, tuli molengngi, makkeda jingnge ku de' wala saiko. Pokokna ku de' molekka iyaro anu agagae wala saiko. Dan banyak orang menjadikan keyakinan makkeda ku de' temetto je walengngi aga massoro-soro ka ustaz, nala sitongekka. Biasa ka stero ku de', jadi ulang-ulang tuli ufasoro-soro mani kasi nasaba macawe saloe. Ya mohon maaf ya. Tuli nasoro haki mani. Makanya ufodaki rahasiana. Paccappureng, ale paccappurenni. Makkeda tabe ufosoroni ni paccappureng mani kasi aja taleseka. Itu kita terakhir untuk manyorong-nyorong itu. Makanya makkeda anre gurutta, ku meloko mattebbang aju, ku meloko mattebbang aju yo rosso aja mattebbang aju rosso nasaba mage. Ku tenre bulu-bulummu, akan tetapi loko mattebbang aju, aja mutebba yero aju nasaba mage engka pengonranna. Nekia, podangi pengonranna yo rossoe. Contoh, esso aha ifodangi, makkeda pengonranna i batappoi misalnya. Nasaba kira-kira bulutta ku sideppeki iyaro batappoi, fodang memang ni makkeda lesu memang ni sapani onrolengi nasaba baja-baja loka senso ye batappoku e. Dan itu penting. Makanya merlo isikki nasaba jing pada-pada tu rufa tauwe. Keberatangngi jingnge ku engka bolana matturu itamari de' berselleng. Pada mato rufa tauwe, ku engka bolana de' tamari matturu-turu mattama, tentu keberatakki makkeda manakki je de' na berselleng aga. De' na sema permisi aga. Itu penting dan situ kita harus meluruskan tradisi seperti hal ini. Jangan sampai keyakinan kita dianggap musyrik terhadap Islam. Sidang jamaah tarawih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, oh, malampe-lampe ini itu mabbicara kae. Engka ritella yasengnge kembarang buaya. Aga je bahasa ogena, Bu? Kafue. Ah, pole tegi je ro sejarahna kafue manekka biasa saya temukan. Nofonri kamara, nofonri bandala, engka buaya. Dan saya sering lihat. Biasa engka keluarga makkero. Akan tetapi depa tu gurui nasaba magi depa uruntu kajiangnge. Akan tetapi tama mana makkuliah, uruntu iro kajiangnge manengka engka yaseng kafue, tega moro sejarahna. Insyaallah besok malam kita akan lanjut. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum.